Apni na mongchang pra ki sati ekta karne pura mon di na kina tahan ke appreciate kuro. 200K punja to aro itu study pra start kurise. Oi, nodi. Mano lapar. Ekdam discipline try kura. Tahan team de bi ek khan bi kiba kuri thake. Hello guys, welcome back from Abu Park. Abu Park to Chumu de ase and mohan bishi bhag to yate berabole jai thaka jaga ekta ase. And aji 200K subscriber howa bishi de, like, itu tu kind of celebration hobo. Eku nakhai na celebrate hobi ekta interesting ekta hobo to friends khan de recall back kuro karne. Itu sati khan logor de, eke logor de, ina buhi ase koina first day itu janai di ase de. And moreover, bishi important. Aji bishi bhag thumbnail de itu ke sai kine aha bi thakibo pare. Especially Manwang. Nohile Aton na, yate aro Wangba ase and Miss Disha na. The one of the viral lady. Itu bishi manu friends khan ba suggest kuri thake. Tai logor de interview, itu huti dibi, itu huti dibi, koina questions kunuba moi ke dina ase. Itu khan tu tai ke bi hutibo hoile bi mohan first day, sati khan logor de first day, tahan ke kotha kuribo. After that, last day, itu sister ke to kotha kuribo. Aru mohan to ake bra hi yate Chumu de aha bishi de, bishi close friend thake and youth de, ekilor kam kuri kena and moi YouTube la field de bi kita start hoi jaise, tahan la support to moi ke bishi dangor thakise. And still yate assist kuri bole ahe na jaga jaga de aro title khan yate Aton ase. Bishi bhag olop professional way de thumbnail de likhi na dikhi se koile tai la hat thakibo tate description khan heavy likhi bole ase koile tai la side pra bishi bhag ahe. To enika Wangba hobi, Manwang hobi, Nipi hobi, moi ke contribute kuri na ahi thaka ase. To moi eku dibole nai, etu karne aji to chi hoile bi ekilog buhi na aro modan mange hoina ahi ase koina first day itu koi di ase de. Anyway, Aton first itu questions ekta hudibo to moi berai kena ena thakibo. As a friend, mohan thamli nisna shuru kurise YouTube na. Jaga jaga de mohan vlog kuribo, berabo, content de etu thik na, etu thik ase, eneka type de hua to aji to finally mohan 200K celebration, etu 200K pongji jai ase. Subscriber khan day by day. Etu ekla nohoi kena to thamli kurna shuru hua cheez ekta pra manu life bishi bajai ase. Subscriber khan ta khan pra hi dia ase, sob to ta khan pra kora ase to. To apni na mongchang pra ki sati ekta karne pura mon di na kina ta khan ke appreciate kuro. Over serious hote dije to kina jawab dibo. Etu to maini work nokora hoy. Tai smile kura to etu first. Moi ke to ina serious la kotha nohotibi de, moi kind of. Nokoribo moi. Etu to na apni ke to moi serious na hotibo, apni ke to sati khan la question se hotibo. Tai ke etu hotibi na, etu hotibi na koa laga. To etia moi la sati Aton Hangsa to kind of introduction part ase. Apni la achievement to moi la achievement nisna moi bi khushi pai ase. Thank you, thank you. Yes, yes. Aro moi jun to bishi din pra mili na ase. Aro apni la talent, apni la blessing dikhi na to puila pra apni ke hope kuri thakise, biswas thakise ke apni bishi bhal kam kuribo koi na. Aro apni manu ke na modop kuri na berai na manu la life bacha ena khan bishi bishi bhal kam kuri dikhi na mohan bi bishi khushi paise. Aro para tak moi bi chutu mutu hoile bi apni ke help kura to yate apni koa nisna help kura to etu bi moi bi eni proudly as a friend moi nijor la nisna bhabna kuri na apni ke ena bhabna kure. Aro etu ekla nohoi na etia bi etu 200K pongja ekla nohoi na future te apni bishi dangor dangor achievement pabo koina moi bishi hope ase. Thank you. Yes, thank you so much. Moi ke appreciate kora la ekta ase. At the same time, apni khan la hat na thakile kitia bi etu jaga te na hobo. Friends khan la support pai moi khan ja ase de. Hoile bi apni viewers khan te tahan ke ekta short koi dibo to tahan ke appreciate kora. Moi jun ba para nohoi to. Moi jun ba para nohoi, tahan thaka karne. Acha, na? Viewers khan ke kobole mon ja to. Kunba khan toh log nakuri na eni phone te dikhi thaka khan bi thakibo. To Tinglim toh moi jun YouTubers nahoa agey te bishi din para mili na ase. To tai bi bishi dukh pai na, sob family la hoile bi ki la hoile bi sob understanding, bishi bhal para understanding kurina dangor manu hoi ase, mohan nisina manu hi ase. Aro tai bi etia YouTubers hoina kiman ena famous hoi ase mohan la major te, aro kiman manu khushi pai ase, jani jai ase. Tai toh etu bishi hardworking hoi kena para ase, aro apni khan bi eni YouTube te dikhile bi morom para apni khan eni manu toh eni sai nai, jani jai apni khan. Tai kina manu ase, apni khan toh eni phone para sai nai, jani jai ena moi bi ena bhabna kuri. Etu tai hosa la te bi ena kai ase, tai YouTube te kina bhal kam kuri na dikhi, hosa la te bi ena ase. To apni khan support kura toh etu toh eni ki kobo, etu thik kurishe. Kina nahoi na. Hoi, aro bishi support kuri thakibi. Future te tai aro bishi bhal bhal kam kurina jabo koina. Thank you. Yes, thank you so much. Etu moi la sati. Tai bishi bhal para apni khan la opor te and moi la opor te, mohan la journey opor te koi di ase de. Etia toh apni khan koi thaka laga etu sister ke na hota age de. Manwang osor te first questions toh enika hudi jabo de. So, Moi la time abo. Manwang la, Manwang. Oh, ena bolo. Hoi, hoi, hoi. Hari kena. Etu si YouTube shuru kura sati mohan etu age para mili se, etia Aton koa nisna mohan toh as a team ekta nisna gang ase koina enika enika thamli koina shuru hoise. To etu din past life te jabi koile apni ki mohan la videos khan hobi memories ekta duita koi dibo na, yad kura. Thank you. Welcome. Sabi, mohan lockdown thaka nai koile toh, lockdown thaka nai koile toh etia mohan ena YouTube toh age na jabo thaka. Aru lockdown howa karne mohan YouTube toh ekdam bhal age jabo pare dikhi ase. Kile lockdown para mohan, thank you, lockdown. Lockdown para mohan eke logote mili kena aru ena hoina shuru howa toh etia bishi age te ja toh bishi khushi pa ase. At the same time, etia mohan team khan, moi la friends khan, sob alag alag jaga te jai ase. Hoile bi mohan nijor nijor kam te busy hoi jai. Etu para he tahan ke bi etia kina ko 200K na? 200K punja toh aro etu Rasta, rasta, rasta. Na, 200K punja toh bishi khushi ase. Na. At the same time, etia friends khan sob alag alag jaga te thakile bi, kita time te ena bhal time, kita bhawna kuri na, eke logote jama kuri na, aru mohan kita hoile bi milibo aru, na. Aru bishi mili kena mohan aha khan sati khan spread kura la story kobo, tahan kot kot te ase. Acha. Etia mohan satjon, na? Satjon bishi mili thaise. To mohan satjon te, tinjon toh Mon te hoi jaise. Ena hoina ekta toh Wangtai toh kot ase? Tai toh bishi dur te ase. Tai toh Assam Rifle howa karne kot kot te mane posting hisab te tai toh ena hoi jaise. Aro moi toh Naginimora te hoi jaise. Aro Tinglim toh sob jaga te hoi jaise. All rounder. Toh all rounder hoi jaise. Toh etu para moikhan time mane ekjon jon dibo na pare kena ena busy hoi jaise. Na? Aro ki ko? Viewers khan ke ki koi dibo? Anyway, viewers khan ke thanks na. Iman tak support kuri di kena, etia 200K punja karne bishi khushi ase. Aro age jabo nimite aunian para tak support kuri thakibi koi na, etu hi kobole mon ase. Yes. Kotha khan toh tai logor te moi shika ase de, sabi kiman smart para tai kobole pari ase. Thank you so much and etu some of the memories moi reflect kuri pari ase jaga jaga laga and friends khan etia bishi dur dur te niju niju jaga te hoi jaise. Hoile bi etia viewers khan, youngsters khan saise koile moi etu kobo mon ase, apni logor te kun close ase, etia kun friend ase, etu khan bhabna kuribo, eninkai thakibo niki, moikhan nisna spread hoi jabole ase. Etia toh log pabole bi napare, bishi close mila khan na. Toh bhal para ekta ekta logor te bohibi de koina, etu bi moi la side para kind of encouragement etu koi di ase. Etia toh finally, Wangba osor te jabo. Etia, Wangba. Mister Wangba, ase ki? Acha. Hi. Hello. Etu cap toh eni ulabo ni na, na ulai thaka? Nolai. Hoi jao. Nolai. Etu ekko nohoi, na? Moikhan toh youth te eki logor te kam kuri na ahise. Etu time te ki kobo, apni khan age te paise, but still then age hisab te koise koile moikhan part hold kura hisab te senior nisna bi hoi jaise. So etu time te moikhan laga experience na, youth life, moikhan youth te active hua time laga na, etu memories moikhan eki logor mila la time olop koi dibo. Acha, brother Tinglim ke log pa tu moikhan sal tu yad nai, but it was 2015-16 phale hobo niki na. Yes, yes, etu hobo chance. To tai aise, first te aha to spare time te uthise na, ki te uthise na, tai Patkai College te puri thaka time te ase. To tai, ECC. ECC. Yes, yeah, yeah. Iman tak tu misa nokobi. Misa. Tai first day stage to utha time para bishi jolly jolly na thakishe to. Tate para moikhan tai ke ena thurishe. After that, moikhan youth office bearers khan para, ena hoina tai ke committee chairman secretary na, first na. Yeah, yeah. Ena hoina tate para start kurishe. Oi, nodi. Bishi lamba jai ni to. Na, na, thik ase, bro. I mean, episode la banabo lage. Oh, eko nohoi. Episode khotom. 24. Ena thakio, moi ida kuri dina na, whole night regret kuri thakibo. Sabi? Specially koise. Viewers khan moikhan la part skip kura. Na. Na. Aro moi la aro bro se thaka bro. Mano ma part. Ena bi nai na. Na aro tarik pek kuri na aro. Manmang nibijile kono disna ki unsubscribe. Ayo, viral hote aje ba video to. Aman diga. Fan bro viral hoy jo. Aro etu manu gira part pe dali bole ase to. Kota kali kota sino na. Kota flop kaina kali. Itu jika nem de koro sama ni. Itu moi kora tu, itu ba kora tu. Ya, ama. Itu moi no, itu ase kwa. Camera de sob record kori ase, olak to hisab kori na. Ai, so, just. Tate laga engine pilai diye, bana bana. Gas ba pilai diye. Wait, sorry guys, yeah. Na, pet charu noy na? Na, oh. I'm fine. Only gas. Just a gas. Only coke. Aya, Wanglan. Video off kurise ta, badi mui laga video. Moi na dikhai diya na. Mok kone buji na. Luka dam de bishula. Aste kuri ase dina. Pura dina cholo. Itu kahani kati hoise to. Luka dam de aru bishula. Aste kuri ase ni bhai. Ijara party record kurna batta. Alag to sab delete karna to party. Phone bishi tor hoise na uniwa. Sound bi edit kuri dibo. Oi, itu wala ase. Macho, macho, macho. Hoise, hoise, jao. Odi na jao, jao. Kotha jai bol jao. De. Oh, jai jao, muchor bishi kam ase. Muchor bishi kam ase. Sing le. Manu to excited thake taila dia ase na. Itu khaile gas ta. Acha, acha. Itu na ani ule la ani. Tai bi control gona aste thila. I don't know, I don't know, bitor bitor te ghusai ase tai. Moi jane. Ola do, ola do. Sina. Pura boy mane. Ola do. Sukur kan. Ekdam discipline try kura. Imane maintain kura hoi jabo. Tingnem try kura tu. Hat bhi na kuna. Iman jor ko. Meaning e nai re tu kura. Tala bing kuri. Meaning nai bostu tu. Oh, God. Ki ase etu? Silent pra philao kura tu aro bishi jor ulaise. Danger tu. Ketiyaba ena hoi nohoi? Paikhana patibole manu usor te kina na pati, patibole mon hoi jai na, type thake na. Etu time te control kori. Pet tu kur. So refreshment time toh khotom. Refreshment yate khotom hoi jai ase and Wangba la kotha half te mohan video toh kina guna. Aro ahise. Aji bi, aji bi na. Aji bi ahise. Aji bi khotom ase moi. Aji bi ni. Ani part, ending part olop napong jina, video toh kiba hoi jai ase, so sorry, phone la galti ase. Toh apuni olop koi dibi. Ending part tu kina dekhisila? Post kore. Oh, post kore. To, brother Tinglem, manu te kilo kam kore thakise. Thakise na? Like, tai ke to man, like, charole tu mon thaka nai, but man nijor nijor kam te berabole hoi jabo re na, hoi jise. To, etu karne. Aur. Kila? Eh, disturb nokoro na. Kiman sikhai? Kiman sikhai? Memorize. Tate likhina rakhe na. Kai nohoi. Nohoi. Chalo, chalo, ini kobi, ini kobi. Ini kobi, ini kobi. To, otai nisa support kori thakibi. Iman deri rukhai dibi, thank you. Thank you so much, dei. Thank you. Thank you. So, etia toh ending part, last part te pong jai ase, and especially fans khan para bishi request thakise tai logot te details hotibo karne na. Kote? Moi yate bole. Oh, moi yate bole jabo. Ki kala dikho. Moi olop boga dikhibo karne. Olop boga bi, olop brown ni na bole pare ki. Ekko nohoi. So, Disha toh bishi manu para jane through Instagram or Facebook, and tai ekta team logot te bi etu ki kobo, collaborate kurina ase, ena kobo na, kina ase? Kun team? Team ekta ase, E-girls kurina na. Oh, hoi, hoi. Etu khan bi tahan team te bi ek khan bi kiba kuri thake. To, bishi manu para tai ke jane de, aro through dance, etu para bishi viral hoise naki na, dance, short dance kora, etu ami khan institution te training lua time laga. Etu para bishi manu tai ke jinu le pa ase. So, aji to tai ke olop details ekta na, eta to olop seriously jabo. Slow na para. Side, side te ki ki balance. Wow. Eta na. Oh, go, we continue. Apni na. Apni la fan khan te ki koi dibole ase? Etu olop koi dibo to short pa. Like, apni kiman Eh, na ase. Nai, iman deserve to nokore, hosa kobo koile na. Hoile bi morom kuri na aha to bishi khushi ase. Aro continue morom kuri thakibi. Active hobo na nohobo etu to kobole napare. Hoile bi koa nisna, so far, tahan la bhal tu ki ase koile to, 1%, 2% thake, ekta duita to thake. But then, like, bishi bhag to hoile positive response thake, etu karne bishi khushi ase. Aro continue support kuri thakibi koina, etu koi do. Aro bishi thanks na. Aro ki kobo? Instagram or Facebook apni laga na, personal laga, etu use kura bishi te apni earning shuru kurise na? Insta la to kina bi kobo, koa nisna video khan pra, video khan banai na earn kuri ase koina to najani de. Etu to osa bi earn kure na nokore, etu to iman idea nai, but then mohan ini kina kobo, manu khan pra collab khan kura dam de. Collaboration khan tahan la ki ki khan kur dile to, mohan pra kur dile to hi pai, tahan la hisab te na, advertisement hoi, promote kur dile na. Acha, Facebook te earn kuri ase na? Ini Insta pra to Facebook hi use kurile mohan karni profit ase. Kitia monetize kuri dibo, video te hobi, aro photo te hobi, story te tak upload kura ke earn kuri ase. To ajikali moi ke monetize kurina ase. Ajikali hi. To etu like kitia apni laga viral hoi jai ase ekta time te, or apni khan short reels or drama nisna banai thake? Etu khan bishi encourage kuri thake, etu media platform to use kuri jaile bhal na. Apni la fan khan bi bishi ase na. Hoile bi bishi din apni etu ke focus kuri para nai. To what makes you like etu ke focus kurile time ekta aise apni? Nai, time aise na to nai. Hoile bi kuru le mon ja tam de kuru, hoile alsi lagya tam de rukhi jabo ina ase. Hoile bi asol to content creator ekjon ena hole mon ase koile to active thakibo lage. Active ena na? So as a like media use kura laga major te apni bi ekta ase, and manu pra bishi manu pra jani ase through etu mohan video clip or apni la page ki ki pra hoile bi na. So youngsters khan te etu media to etu use kura laga opor te ki encourage kuri dibo? Interest thaka khan to kuribi. Etu kobo na. Hoile bi nam sam pra ini like kina ko use kuri ase koina to nokuribi, hoile bi earn karni kuri ase to, earn karni kuri ase koile to continuously use kurile bhal ase. Consistency lage na. Aro Insta pra to kobole mon ja to, instead of like using Insta, time bishi bhag to Facebook aro noile to YouTube khan ke dile bhal ase na bhabi. Thank you so much. Kile koile To tate pra to earning to ase. Any last message? Motan chokra khan bishi apni ke crush kuri ase, tahan ke ki message diyo? Oh my God. Oh my God diyo. Na apni khan la request ekta thakise ki Disha mohan to ekta jaga la ase, NGO member de kilo dangor hoise koina etu jana bishi de bishi manu request kuri thakise, and finally we are together. Aro tai laga Facebook la page to Disha ki asle? Disha Konyak. Disha Konyak, aro etu kiba de Instagram de? Same, same. Same same ase koi ase. To follow nakurina thaka manu khan thakise koile please pra follow kuri dibi. Tai khan la reels khan alag alag line de tai khan funny videos khan bi banai thaki ase. To ekta ekta logot de support kuru de koina etu koi di ase. Eta moi la family members khan de ki koi dibo last de kotha ekta kobi koile? Acha. Kina motob kurina aise, ena motob kuri thakibi aro koa nisna tai kole bi napar na bi thakibo, bimar manu na, especially bimar manu khan ke bishi motob kurina aise. Aro kunuba khan to like subscribers khan to aya tai same content kile ani ase oi na bi bhabi thakibo, hoile bi excuse me, ina nabhabibi. Continuously motob kuribi aro khali subscribe kurina rakhi dile to nohobo, sa bi sai dibo lage aro enana share bi kuri dibo lage. Etu karne share kurina aro at the same time sai dile hi taike like motivate kuribo na age jawole. Ta hoi ase hoile bi iman active nai na, ata ekta ekta collaborate kuri kena request kura khan opor de bi apni khan request nisna aji tai logot de bohi kena ena video banai di ase de koina viewers khan opor de janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video. Aro moi ke ena apni la channel de aro two times na aji milai na chance dia karne thank you so much. Aro